ngasaw. Alatek ya mitahidangay tamanan, mapasifana' kamo haw, masamaan ko rakat no ngasaw. Deng sasa, o namo a ngasaw, to niyam a ngasaw, awaay ko fana' niyam. Sa, dato, o namo a kafana'an haw. 重要就是在这里。好，caay ko mamafana' kami, sa, o miadayay kami to ngasaw no rakat no ngasaw namo. Saka, kasomowal ta fani haw, samaanay ko pi 界定 tora ngasaw hananay, no niyah a ngasaw, 怎么去界定？哦，上一次 masowal ako haw, samaan ko rakat nira, i mama kako hakini, i wina kako hakini, ya sanay ako lacecay ta. 我们先这个想法就对了。 Nahan tiya ho o wina ko tatapangan no loma' kiyami hay, hanen 第一个形象，然后一定要经过好几代 kiya mafalic. Latek i kafkang ita to tolo haw a sofoc, 可能 mafalic to itiya. Nano wamaay ko ta mikadafoay, latek ira to ko wina mikadafo tora laloma'an. 所以这一段里面我们一定要了解 haw. Cowaay kora miala nako sanay. Ano kafkang o ama iso kora i loma'ay iso haw. 也许你说，诶，wina sa kiya saw, tayra wina. 不是。Ya mikadafoay, 我们暂时，不是不重要，我们暂时就不要去管它哈。 Ira ya laloma'an ko ala nita, tayra kafkang, ano cima ko mikadafoay to 不管它。 Haw, nahan, ora mikadafoay han o loma' ko ngasaw yo. Latek ya wama iso kiyami haw, cifafahay tora wina iso, mikadafoay kora wina iso haw, ato ko Pacidal. Kafkang nora wama iso ya wina nira haw, latek mialay to wama nira haw, to ya wama haw. 所以都不一样。Latek na mikadafoay tora Cikatopay. 可是 oninian a laloma'an, oya ngasaw. 所以我们比较重视的就是这一点。Mafana' kamo haw tora laloma'an namo, 你就可以往上推。Ano tora kafkang, 就正确。Matama so korira haw, 你开始你想了。 那 i cowaay ko ngasaw niyam, tora kafkangen, ya no winay ako, ya wamay ako, na i cowaay cangra. Ta, ya akong ako, tiya aco ako haw, na i cowaay hakiya. Ano hanen ta ko harateng haw, 可能会 ya to ko lalan, miala, ta pararepiten ita ko na, no to'as, tangasa anini, tira tisowanan. Ta 正确 ay kora ngasaw, nanay, sa ira to, nanay, ano honi haw, ya rakat no miso tatodong a ngasaw haw. 我们能够 sasowalen, 其实这边那么多，对不对？我们今天好，你说要一个一个了解吗？不可能了啊！在个实在当当嘛，了解嘛，那个今天我教授都还他们也搞不清楚了。 只有我们自己知道我们自己的氏族。Masama ko rakat ita haw. Han kita mamafana', caay kita kafana', kaya mamafana' kita, 再说吼。那 mitiliday to matiya haw, 'aloman, Taywan. O Taywan saan haw, milicay saan tira i niyaro' haw. Iray ko mitahidangan nira a tamdaw to mamifalic tora sowal, ta mafana' ko malitengay mitengil kira. Nikawrira haw, pasowalen nira malitengay tora somowalay haw. Tayra tora singsi tora kaping haw, 他自己可能也不是百分之百可以了解 tora lima。所以有的时候吼，会有差错，就是在这里。那我们呢，希望这些差错呢，经过我们以后的路线这样走的话，有改进。 好，那最主要就是哈，给你们大家呢，你看， erang ito haw, rayray na. 其实，ano sa'icien konini haw, o ngasaw hanay, 不一定，当时 haw, 不一定是 o no cecayay haw yo. 很多都是因为工作的关系，kakafit haw, malangasaw kita saan yo. 但是这里面中间可能也有因缘关系。好，为什么会在一起？Alatek, itiya ho, wawa nira nikadafo tini, wawa nira nikadafo tini, saan haw, ta malangasaw kita sato, nahan, malalipot-lipot kira, 以前 awaay ko tamdaw tiya, 你烧肉嘛，一定要有人，你阿妈当一定要有人，所以会产生这种像。可是这里面一定有因缘关系，那当然 no sato 就比较纯 to, matiraay kona ngasaw hananay, 也不是百分之百就是我们怎样啊， 让不理你，好，不是百分之百，可是一定有关系。来了 no 就变成纯的，对不对？我们的想法是这样的。那你，我们要，你好，我们不，那时候我哪里好给他好，那都是爱这两个，你好都搞不清楚，都甚至有的想离开了。 Caay ko no niyam, 其实啊，当然 i Kangkaw, 我跟你讲，maosoya 这个 miliyas 这个一样。 Tira i Makotaay, tira i Kangkaw, andi Cawi, maosoya miliyas saka i 'ayaw kora niya mato'as. Saka, o la'eno sato haw, to 不认识 to kira, ta, iraay ko 关系 to mamang sa, tayra sa cangra itira i Ciwkangan, kafit sa mikafit, 可是 o rarem to kora tayra i mikafit Ciwkangan haw, 他们就觉得好像有隔阂 to, mati, iraay to ko mitena'ay tora faloco' nangra to sakalacecayaw, oninian. Saka, sako sicang faloco' nangra. Karira, ano so'elinen miloyloy tara i kapkap haw. Saya iti, ya, anca no malakakaay. 所以 masoyen faloco' nangra. Ayaw, onini a wawa noni a kasalakaka nira haw, ayaw miliyas, onini sato i osoy. Letek, caay ka 'aloman ko tamdaw nira, nima, nimoto, sarigra, tira sa itini mato'as haw. 结果呢，到最后呢，tini sa 就不认识这一边的，没有 mapatay 嘛，你看啊，咱大家 mapatay 叫妈妈一代一代，你这一代就开始我的一代，都 matiraay，所以 kalimelaan matiraay, caay ko cima，所以 itiya mikafit to ra hiya, o faki ako somalay, pakaenen no laloma'an ita, o pikongaan, mikonga, itini kita, pafelien to konga sangra sa, an sa, anini sato haw, ma'ikes to kami sa, sapiliyasan to, mana tamakan matini, to kiya faki, kiya to, matini. 可是 wawa 不是这样想，不认识 kami saan. 因为，然后 yo miliyas kita kami haw, pangangan han no kaping li sa kami kira. Ya nangra ikoray to kami pangangan han man 石头，所以不一样 sa. O rarem to kora，他们的心态已经变成是已经不是我们的人什么的 wawa。其实啊，往上面追不是，所以呀，那什么，所以我们 anini haw, o pikilid to ita to to'as. Yan. Sa ira to. Ano honi haw, nanay pakayni to na licay honi kami haw, to to'as no icowaay. Ta o maan a ngasaw, 确定. Haw, 确定. Ta sowalen ko rakat no ngasaw namo haw, na icowaay. Haw, o rakat nira na misafer icowa. Haw, ta tayra icowa. Ta tonini a ngasaw namo haw, iraay ko lisin nira. Nahan maemin ira ko lisin no to'as tiya haw to no ngasaw. 那我们不谈现在宗教 haw, no to'as haw konian, nahan awaay haw konian haw, ira ko lisin no to'as tiya haw. Na masamaan ko lisin no to'as no ngasaw namo. Haw, ira ko tadamaanay a sasowalen hakiya. Na, kamo to mafana' to rira haw, caay kafana' kami. Nanay ira ko nangkohan. Ano awaay anini haw, hay to, ano miliyas to, mitini haw. Micayen kiya to'as no laloma'an namo. Iraay ko matini a demak hakiya. Matiya tini, tini to cayan haw, tini to na makakay ci Mayaw. Ira ko nara cecay, mikarahoay, na tira satip, Pacidal saan, na tayra itira i hiya taman, sasaro, tamdaw kira tamdaw, masowal ni ti niyaro' a faki, na 前一个暑假, mirakat kami to niyaro', tayra kami taman, o sowal na konian, ira ko tadamaanay nira, ira ci Pakiyaw nira kira, koya tadamaanay a tamdaw. 所以，nira ko tadamaanay i niyaro' namo haw，不是说很伟大啦，就是说在 niyaro' 引起这个轰动的那件事情的人， o maan ko demak nira, 那你都可以写好。好，因为 kita haw, o misaPangcahay haw, 真的 misa'Amisay, caay ka matiya o no roma a finacadan, 是没有办法请他，是 'alomanay 当然 kita haw. 可是在那个 Louis kita 都，他们就是愿意把这些自己的文化，就是把它呈现出来，慢慢还能大。好，把 anini ta misanga' kora matiniay ita, ta o ngasaw haca, na ngangan o ngasaw ita. Ano awaay kona ngangan ngasaw, na caay ka cikaran perepet kita. Ano ira haw, ta maliconas to kira, matiya sowal ako iya, Pacidal hananay, ira i Amis, Pacidal, ira i timol, Pacidal, ira i satip, ira i sawali, 有一年了，Pacidal, samamaan, matira. 可是他们有认识吗？不认识。原来我们立案啊，Pacidal 是确定是，那样子干嘛好？以后 para to tenta kona ngasaw, nga'ay, mala cecay, haw, ira ko rayray ka, para ko awa ita. Sanay no faloco' niyam, sa matahidang kamo. Ano ira ko tadamaanay, ira i niyaro' namo, ato masamaanay ko rakat no ngasaw namo, ma, kiraay ko masamaamaanay, matiya niyam si, kako sana 实践. O, bisa, sa ko ya, ko tiraay kamo. 其实 ya, ira ito, 第一次战争的时候，有 Ciwkangan, ira to katik, siyapo hananay, ya tatapolo i kiya maro' ko talima laloma'an. Raw, to ira i kawali, 有 Ciwkangan, 从长滨, ira siyapo, itiya ato kaping, mafafolaw itiya. Itiya milimek koya tatodai laloma'an i, itiya lihif no ongcoy, 所以 Ciwkangan, Ciwkangan, 就是这个道理. Katimol niya, itiya 'alo, itira ira kiya, malafong to no, ya nini macedas haw, malafong to, singsi itira, ano ya roma a tatoloay laloma'an, ci Kalitangpayo tayra i Sa'aniwan sa kako, 所以 masowal no Sa'aniwan ko ci Kalitangpayo hananay, morakatay a tamdaw kora. Ya roma sato haw, yo matiya to maharep to mafakora haw, ira ko kamolohan kira salikaka sa kiya. Yo matiya sato haw, nga'ay aca sato kira, yo maha, ya to kiya kapah niya, pang Amis kira hiya, i takang ko kiyami haw, yo pisar sato haw, nga'ay aca ira, lilis sato to kiya kami sa, ko lalan haw, itiya haw, ko lalan, lilis sato kami. Itiya haw, o maan ko, ya ko, awaay, hay, itiya haw, sato o riyar ko mirakatan sa kira. Awaay ko lalan, 在1927年的时候, mipalalan to ya anini a lalan, ya to itiya, o 日本人 a palalan ito sa ira sa ko lalan. 所以这个历史 ho, dengan to ita ko ninian, na ko no tao, 像港口事件这么大事件，跟 七条船事件，然后跟他电影还因为还没有很清楚了解，你看，马上他们，万一你还跟人家满清政府 ko ira no ay，现在还没报道上面还有这个，还不确定的。 所以其实我说了嘛，大赛，我听过那个老人，那是慢几 Kafo 看来，其实 Kafo 在 Kotomo 这个 Kafo 是一个 selal 的一个领导者。Ya selal kiyami haw, ya caay patenol a wawa ko nira, 好动的小孩啊，ci Kafo 看来呢，可是 ci'icel cingra saan, 所以有 mikerid cingra to ninian a, itira i Cepol, caay ko ray to i Cepol kiyami haw. Han sa, sowal, o lisin nira, masama ko lisin nira, ci Cokor cingra, datoy na caay pawli saan. Ako no cikacika pacek ka na kiya, takot ka kafkang na Cokor saan. Samamaan to kiya pawli saan. Ako to ko riyar saan. 真的很像个武侠小说呢，叫说那个 Kimoley Tengay，你一定是加添醋加油了啦。 好，那给人都这么厉害吗？是吧？他把，可是武侠小说就有了，我们为什么不能弄这样的？啊，对啊，是，可是事实上就是有啊，对，事实上是有啊。 所以嘛，那 kita haw, o ni kisi no to'as ita haw, hakenoen haw, 尤其是 no niyah i ho, pakayni tira i ngasaw ta haw, talakafkangen ko pitilim haw ta, hama iso ko rakat no to'as iso. Ta onini, caay ko pi, ya, kita na, ya, iso pacidal iso, ya mulay iso. O saka, na cecay o ta no maliconas sa, a malakaka no to'as itiya haw, niyam haw. Caay ka cima kita, o cecayay kita kira haw. Deng saca, ora ngasaw caay ka tama ita kira. Deng ko no payrang, tosaw tay ko no payrang anini. Kita sa, sa'osien, takay santay haw sa, o talakafkangen, na rawraw to no ningko kira, na kafkang kira, rawraw to no hiya, no kaping, ya 满清末年那一段时间， sahatiray kita o 'Amis hananay, awaay to ko pahenakeran to cima koninian, cima koninian sanay, awaay to ko pinang, makinay, tananay kita haw, haitang kamo, satapangan itira i tamanan, hanen nami kilim ko ngasaw namo, a cepi, nang ikor sato haw, ira to ko malo, ta'adoan no kamangay, o niyam ko to a hinang haw sa ito, sanay niyam kira, kita pacay to haw. Hay. 那个，我要告诉你，对不起哈，因为长官哈，好几个，那个前几个礼拜过年以前都有来了，还有几个新同学，那我还是要告诉，我们还是想把他们领到这种， 从最基本的开始啊，哈，为什么要做这件事情？为什么要寻根？为什么要找我们这个氏族的名称？我们这个原因是为什么？ 我也要把大家来这边，我们是为什么要怎么做？原因，所以我希望大家先了解一下原因，你知道了以后，你才知道说，哦，原来我应该要怎么做。 那有你的方法，一定有你的方法。我们这个方法绝对不一定是对的。第一个，我们想要的是我们氏族这个部分，你看呢？O ngasaw hananay kiya, yani dodoay i tatirengan so a remes a 'irang, 那个 DNA 那个名字就是 o ngasaw so kora. 我这样子讲了解吗？意思是说，你不是姓张，你不是姓杨，你不是姓什么，那个是国民政府给你的名字。所以那你的 nikilim kora hangangan ita ora, 我们的姓就是 nanitini i liteng ita kora 'irang ita nga, tayni i tireng ita kira. Hanay kora pikilim na, 因为国民政府给我们的名称就是姓杨、姓张、姓潘、姓什么，那是用配给的。Caay ko so'elinay ta hangangan kora. 哎，我们要找的是 yani dodoay i tatirengan ta, i remes ita, i 'irang ita hangangan, 那就是我们要找的。 那我们一直在讲说寻根，寻根，我们给你们那么寻根，你都不知道你是谁了，你怎么去寻根？Sanay kora sowal ko ninian, 所以我们才想到说，我们要怎么去寻，去找这个，为什么要找这些？ 哦，kilim tora hangangan ita, 因为目前第一个是我们的政府呀，不是一直在鼓吹我们要用那个原住民的名称吗？哦，hangangan 你说回复你的原来的名字，啥？ 哦，可是呢，我们大部分的人都不知道怎么去配，怎么去找。Patelac han ako niyaro' hakiya. 有的，我们就在过年以前就有一个70几岁啊，跟我，我只知道我姓黄，我来这边的时候40几岁，啊，今年70岁都快过， 70多岁，我一直知道是我姓黄，saan. O maan ko ngasaw iso han, 很容易，看，那个时候他40几岁到都市来这边，来为的是要养孩子嘛，哪知道谁是谁呀？ 你看，是在这样的情况之下，他就一直把这个忘记了，我忘记了，我忘记了，甚至于都不知道部落里边的发展是怎么样。你看，kalimelaan, 结果给他，到后来我私底下跟他讲的，他就哭了。 哎呀，要慢慢念，samaanay hakiya, samaanay hakiya. 那我现在那么多岁了，我怎么跟我的孙子讲？我怎么跟我的孩子讲？Saan. 所以我就觉得说，像这种心境，我们应该可以体会，把我们的名字找回来。把我们血液里边流出来、流出去的那个名字给他找出来，那个才是我们真正的 katelimenta, 这个是为什么要找我们的名字的原因啊。 第二个原因是，我们很希望，matini 我分给大家的就是，目前这个都是汉人跟那个日本人的，我们是在中研院那边找出来的一个资料的，你看，目前我们 Amiska 有44个氏族，还不止呢。 那等于人家嘛，从过年以前，然后我们去，过年以前，我暑假带着他们台东花莲这样去找的时候，应该不止这些。啊，还有去打八爱，哦，从这个氏族，然后去赶到八爱还是怎么样，我不知道。 可是呢，kilimen ita koninian, ora tatapangan namo, ora lalengatan, ora ngasaw to ninian ka kilimen ta kora nga. Haca inta pafeli to ngangan no kafana'an namo, 你的朋友也好，你的谁，他不知道没有关系，我们来这边，我们来讨论，我们是谁，台北县的哪里，新竹来的，要问这个问题，我们都愿意回答。 Ninian，所以这个是我们的希望，因为哈，我们55年开始就已经到西部来了。甚至我算是应该是第一批的都市原住民，可是呢，我跟我爸爸妈妈一起来的，然后挖煤矿啊，做什么的， 远洋啊还是什么，可是都很一流啦，是吧？以前的原住民，其实到现在，现在的原住民在都市里边的话，也是算一流啦，都很厉害。 问题是已经忘了祖先，你都不知道你是谁，这很可惜。所以我们要把我们，像我的话，我很直接，我是站在教育界的立场啊，告诉你的小孩子你是谁，甚至也许在座的你还不知道你是谁， Cima kako, cima kiso, 还是你从哪里来的？还跟我要一那户，还那专业那个那还是什么？那我又刚才那个李老师有在讲，你要找氏族的话，你就要先找你那个阿嬷，阿嬷那一辈的哈，一定是我原住民的话，阿美族 一定是入赘，fa'inayan 啊，从那个阿嬷那边找就对了，你的那个氏族，因为爸爸以下的那个已经是国民政府了，然后日据时代的时候才有那个观念说， 啊，去发发，你阿拉去发发。以前的话不是这样哦，你跟他问 fa'inayan，我去不读了 fa'inayan 子呢。以前是那个为什么会有那个年龄阶级的问题，就是在这里，就是因为我去不读了一个啦，跟他 fa'inayan 给他慢着，你也一 Itini katolongan ni lipotay to niyaro'. Fafahiyan maay, maanay koranan. 那个状况我们先不要解释，我们最主要的是，为什么我们要做这个动作？ 是 kilim to ngasaw. 因为 'aloman hatini kona tamdaw itini，尤其我们桃园市哦，目前全国原住民排第三啊，人口数，哦，有啦，有。Amis, Amis 也是很多啊，光是原住民的话，排第三，第一是花莲嘛，第二台东嘛，第三是桃园市嘛，目前哦，然后第四是台北市、新北市，所以我们的人数是蛮多的，可是我们也在紧张，我们要把这些人怎么让他觉醒， 他是谁？他是台湾的原住民吗？他是谁吗？哦，很少你跟他不爱你嘛，那没有关系，我们这些都不在意。我们只要告诉他说，找到你自己吧。 你要证明你是台湾的原住民嘛，你的血统哪里来，真正的名字在哪里？我们做这些的用意在哪里呢？有一天，我们希望就是比如说像桃园市的丰年祭的时候，好，Pacidal 在这边杀一条猪给你。 Palitemotemohan kora salawinawina tora. 以前的时候你们是一家人，可是到后来，因为我们在工作，在做什么，我们不知道，我们是，好了，palo palo sato kakamangay kira，你都不知道了。 所以我们是希望说，哎，今天我们用半天丰年祭的时间，半天的时间，来，你们这个 Pacidal 的、Ciwilian 的什么的，44个氏族，我们看看能不能把它集合，让他们碰面。 我们来，哎，给到谁？我让你到。对，我们要让他们有认亲的那个状况。然后二方面也能够告诉他侄子啊后代，告诉他们我们是亲戚。 Nga'ay caka lalamolamo sato, 对不对？那不要说，哎，我表妹啊，还是怎么？结果啦，然后呢，都因为不知道是谁嘛，所以我们没有给他们机会认识自己的人、自己的亲戚。 那这样的话，我们这个，以前那个古时候这个血统啊，很清楚。我们等待，哎，哦，Pacidalan, ama ka cipapay to, Pacidalan to. 那个，我今天，那么你等待啦，他会分辨，会分辨，不会说哎呀，哎都，哦，那个什么，现在我就变成是乱伦，哦，就有一点乱的这个关系，所以我们希望就是说把这些厘清，我们把这些厘清，就在 那个丰年祭的时候，我们给它集合起来。哎，感冒，最后的希望就是，那个，你选出来一个头目才是真正的头目嘛。比如说，哎，Pacidalan 的全部来，选出来一个头目，不要在那个县市啊乡的什么 各区的部落选出来，那个好像都没有力量，哎，因为不好意思啊。所以啊，no ira ko raniya no mita ya o no mita Pacidal tini, 全部来，我们选出来一个真正可以讲话的，能够代表我们 Pacidalan 的或 Ciwilian 的还是哪里的， 真正能够代表的人让他出来，然后那个按照那个县政府的那市政府的那个薪水给他嘛。那是以后的一个发展，哦，那是一个，最起码我的意思是说，希望能够把这件事情呢，我们一个两个，我们还是一样这样，就这样子讲。 那直到有一天，希望能够靠各位了，请大家来帮忙，来靠各位，就是哎，礼拜一你就在这里，在这里能够了解这个氏族的这个运作的方式。然后第二个啊，第三个，我们那里面哦，因为这边有科学展哦，我们那边目前有10个板子。我这个板子呢，以后我们是挂在那边，然后把其他的从哪边出来的什么，我们都会文字化。 Ano mikilim kamo to ngasaw namo ano hakowaay to i, 10年、20年后说不定啦，你要来八德国中找。啊，kilimen，我知道了。哦，nani cowaay, nani cowaay. 我们现在也是一直在做这个研究，寒假、暑假我们都会去花莲，然后谁讲的对不对啊，然后去对证。我们都是这样。 我们目前你们来了，你们讲的都对，我们不能说不对。然后呢，我们就一个一个做比对。到了暑假、寒假的时候，我们往台东花莲，你在那边哦，啰啰嗦，还讲话也搞不清楚，啊，还是录音啊，然后再慢慢对啊， 到底的，然后我们又再开始开会，他讲的对不对，好不好，好不好不是问题，但是他要能够讲出来 cima kora，他的祖先是谁，他的法律是谁，跟别的亲戚有没有合的问题，我们都在做那些分析跟归纳， 然后我们希望就是成为桃园市的一个很重要的资料。阿妹，所以我希望大家今天你讲的绝对是对，因为是你，我们绝对相信你，因为是你。 你自己讲不可能说你卖自己吧，对不对？啊，当然想说你 ina ko cima，你 ama ko cima，不可能啊。啊，那 ira ko mafana'ay to 你 ina，哦，我的氏族是怎么样的这样，没关系，你站出来讲，大家来听。 然后他是没有对不对的哦，他只要告诉我们你所知道的就好了。啊，当然了，比如说我的妈妈，我的阿嬷，她是怎么样的一个情况，然后我们的部落在哪里，有没有特别的人物等等这些哦， 你就讲这些就好了，我们的资料就很够了，因为我们的手机都有录音机，你都不用担心啊。你讲的也不会是错的，因为你讲的都是对的啦。 哦，没有错的。至于错的部分呢，我可能是我们的作业部分呢，我们在分析的时候，我们会很小心的，哎，跟这个跟那个牵起来以后啊，原来它是什么？ 有一个情况就是，白浪讲，拜拜，目前的，白浪，你的公爱爱，你的公妈那，没有关系，以你的为主，跟太太无关，哦，跟先生无关。 你是，然后那一组，我们一组，你的祖先应该也是 Amis 吧？哦，所以跟太太也无关，或是老公也无关，哦，他们有他们的汉的姓氏啊，只要讲你的部分，你所知道的就好了。 然后最后，今天哦，可能有的，可能有一半以上都是新来的哦，所以我想说那个之前的哈，请他们来先报告一下他们所知道的，然后等一下啊，你们 cima ko ma fana'ay，主要还要讲，就上来讲一下就好了，好不好？有问题吗？ 没有问题。 可以啊，好，那我们就开始了。还有一个问题哈，在那个我们的人们，你不要讲他的哦，你就是，那这么不要的哦。那国外说计算难度给他，对啊。 对，就是比如说，不管他，白样的计算难，好，那我就是这样子的 pikilim to, kay no, niya, haw, 你的人，然后你跟他外好，我们也不让他少点来给他，因为你老板，好，就是 saya 一系列你的那个刚才那句，但最上面的你所知道的， 那还有，no，你不但你说也没关系，你自己的认定，好，你要给他谈到一那或是很多，你就要特别要被保留白，大官那啥，就是好。 Toloye kora, o niya pa'oripay sowal a laloma'an, cima kora laloma'an. Haw, ano wama, ano wina, kilimen kora, ano wina sa, ano wina ya kilimen to kafkang. Ano wama sa, kilimen kiya kafkang nira, wina nira, ta wina, kilimen kafkang. 就是很清楚的去了解你的氏族的一个脉络。Haw, hanen ta kikilim, ta sakaraw kita, wina, imama kini, Pinangayoan to anini, 就找这个就对了哈。No, cima ko manga'ay a somowal to miso a ngasaw? 哎，主任，你们是顺丰吗？ 我花莲市的。 对呀，我，哎，可能会比较难找一点。 不一定。 他还 找得到吗？ 哎，Sakiraya，说这个算很好。 哦。 这个算个，有一点点是 Sakiraya。 哦。 我们家，我妈妈那边，但是我妈妈你把嘟嘟那边听过啊？ 啊，嗨。 对呀。 哦，了解。 哎，我妈妈， 这里要撞。对啊。 人家他们不干呢。 哦，不，我有去过，那个弥撒当道啊，有一个仪式。 哦，是。好，好，好。那阿华先。 好，我先哦。来，大哥你先坐吧。 就好了。那， 那，先讲。 就讲你妈妈的。 来，过去了。Singsi, mapolong ato salikaka, ayo. Toso to niya ngasaw. Ini kafana'an ako. Kapoto, 15、16岁的时候，我本来，我说来过来那个，我先介绍哈，我那个是 Palas，我那个，然后那个，我说来，我，你等一代，人起来。 这 Pakala'ac 在哪？Pakala'ac 是属于瑞源。瑞源嘛，哈。Pakala'ac。对啊。台东，台东关山。 鹿野旁边那个。 旁边。哎。哎，Pakala'ac。鹿野啊。鹿野。哎，对，鹿野。鹿野。哎。那你起来嘛，你起来，起来嘛，好，我就讲，我上来过来，那个， Mafana' ako i, 原来是 kora wina, mahofoc kora wina, malakaing cira kiyahani. Ira ko wama ako nani tira i Singko, tala mikadafo. Mikadafo tala i Pakala'ac ko wama ako. 所以说，从我妈妈那边，mikadafo to kora wina ako, to ko niya malaloma'. Na, mafana' ako kiyahani, o ra wina ako kiyahani. O ra wina nira, itira i Pakala'ac kora wina niya, ci fa'inay kora wina, kora ama ako. Ta ayaw mi 了解 kiyahani aw. 他是从马兰那边移到 Pakala'ac 那边，是 Pakala'ac，不是马兰那边移到 Pakala'ac 那边。 哎，在那边 kiyahani aw，你开发过啦，kora liteng 啊，kora liteng 啦，就是 liteng 啦，我们 kora 那个，然后呢，哈。Ci fa'inay to kora wina ako. Tala i, mafolaw tala i Tingkoli. Tira to kora, tira to kora, alo tira i sakatimol kami, tira ci Makaloay hananay kora loma' niyam. Ira kora hatini kora loma' niyam. Padang ko maro'ay. Mafolaw tala i Tingkoli. Mahaen. Na, itira kora Tingkoli, mahofoc. 他在这儿出生的 haw. Matengil itiya haw, kora akong niyam sanay. Coko, coko aro ama, kora akong, kora fa'inay nora ama ta. Mahofoc cira tora sakacecay, sakatosa, sakatosa san, tosa ko mihonol nira, kaliwan nira sanay kora ama ako. Kaliwan nira kora ama ako. Ya, roma to kora akong niyam sanay kora micoraay tora ama niyam. Hay. Ya. 变成说 kora ama niyam kiya han ho. Kora 前夫的 a wawa ato 后夫的 a wawa 都有了。到最后，到现在，反正啊，原来是 kora 前夫的 a wawa ato 后夫的 a wawa ato wina ako 都是同一个氏族。 Hatini. Matengil no hatini, 我去问, tini tona i Tingkoli kiya, o si Talisakan. Ra, mako a 氏族。Talisakan, mako a 氏族。 我有去探讨过了，那你做爱过了，你大，等你啥要你，那你这个法郎哦，那边的，我去电光去问过了，去张万生议员啊，台东议员啊，他说他有去探讨过，不然你要把啥要啊，你等来，你来 Palidaw 上来， Palidaw 在前面的话，我们就不晓得了。Nani tira i Palidaw sanay, 恒春 nani tira i sanay. Ha, kora liteng niyam. 所以说到现在 han sa, ada itu Tingkoli aca kora, niya kora, kora niyam a, 就是 ada itu kora Tingkoli, kora liteng niyam 啦，然后我们才出生，出生到现在 han，我们上下来都，甚至于我们的兄弟姐妹都是在西部还是东部、南部都有，那个， 啊，我做一个简单的介绍啊，谢谢。 好，好。 Matama to, haw, sa sowal nira, 因为 kira i Palidaw, 大概是马兰那一带的 haw. Kira Tolasay kira haw. Itira ma, miconowas, 一个是 kira i Sa'etip, 一个是 Sawali kira, matira kora rakat nora kira i Falangaw. 所以呢，你们说多少，那这个 iya Palidaw 哈，再转到马兰这一边，其实马兰还不是呢，叫马兰可能要有嘛，没自然都有了，Amis kora 有嘛，itira i 资本。 Sa patepo itira, ta itiya to a tala Amis kora katenangra itira. Ya 现在台东中学那一带，就是那一带。Ta madeng to tara ya Falangaw, itira kora kat kora tayra i pasa'etipay haw, 从马兰这边 pasa'etip tayra i 池上, kora 差不多就是这一带。那 itira i pasawali haw, 大概是到都历这一边了。Ta tayra sa i Singko ko rakat nira. Tayra i Singko tatekoteko sato itira. A tira kora no na pasi, ni tira timol, a tala Amis. Na masamaan ko rakat no mato'asay itiya ho. Awaay ho ko pinang ko niyan, ana lalacalacal sa kira. Lalo Talisakan tayra i Takilisan. Kolay tayra kami i Falangaw, milicay kami haw. Icowaay ko na roma a ngasaw, ray takil, paka, ray takil, ray Amis, ray timol, ray ko takil, ray timol. 所以可能是那一边的，因为是靠近那一边，快 katimol timol to no 日本, sa to, kora kira haw, 所以 o takis, o hananay nangra kora, sanay kako, 所以 Takilis han ita itini ka Amis haw, 就是 ya 苏花公路 kira. O caay ko matiraay hakiya kora sowal nangra. Sanay kako nahan, matiya o pangangan ta to 'alo, kaangay 'alo kami haw, Talawadaw han ta. Caay ko no ngangan nora 'alo kora Talawadaw ni, 反正大的河流是叫 Talawadaw. 一样的道理 sa kako, ra Takilis, kena pini Takilis, 可能就是这样的名称了哈。所以，ano sa'olinay asa tayra i Amis ko ra Talisakan haw. 也是很可观呢。好，那这里就 patikoray 这呢，patikoray 这，哦，所以那个说啊，那个文献说，不管到哪里都要问，哦，都要问 Pangcah kamo, Pangcah kamo, 说 milicay saan sa kira. 所以我想这个 Talisakan 是蛮会走的一个氏族了，哎，很会走。所以，那 to ko sowal to, o misiwayay ko Takilis, ko Talisakan a tamdaw sa kira. 好，啊，cima to ko, 好，来。Ayo, salikaka. Ha, 平安。 平安。 Aray han ako kamo singsi ato tapatapang, mipalowad to mahaenay sa'opo, aw. Ano caay pitengil i, caay kafana' kita. Misiyokay kako takowanan. Ci Pohay ko ngangan ako to no Pangcah. O tatapangan no niyaro' no mato'asay no mako mafana' kako. O Kiwit, 奇美，可是这边写密奇哈。 真正的努力，不能 Kiwit，刚刚说了，奇密。 Kiwit siya, 奇密，hay. O Kiwit ko ina no mako, ato mama no mako, o tada Kiwit, i lotokay. Sofocen kako, atek i Kiwitay to matiya hakeno. Tayra kafana'an ako i Kiwit ko 'orip no mako. Sano sowal ni ya honi a salikaka, tosaay ko akong. Ko akong no mako, so'elinay tapang no akong niyam, 姓郑，郑成功的郑。 Niya mama no mako i, ci Ciro ko ngangan, mafana' kona makakaay to wama no niyam. Ci Ciro ko ngangan niya mama niyam i, 应该是姓郑 cingra. Nawhani sa'ayaway fa'inay niya ama niyam haw i, milaliw. Sakatosa a fa'inay ningra i, o cumikayay to malasong itiya ho no Karipunan. Mi退休 cingra i, ala han no sifo, tayra i siyataw, mi检票ay, 铁路局。 铁路局 cingra a mi上班, saka 姓陈 kora akong niyam toranan. I, cecay ho ko wawa ni ama niyam sa, mikadafoay kiya ama, kiya akong niyam tora ti ama niyaman. Saka, 姓陈 to kiya wama niyam, 姓陈 sato kami tahanini. Saka, o tapang no ama niyam i, o Kiwit to, ora akong niyam ay, 大概也是 o Kiwit, 我不知道。 因为 cipila kora akong no niyam, matayalay itiya ho to no sifo i, 比一般的老百姓比较有钱，所以 micakay to loma', to omah itini i 瑞穗. Saka, i Loysoy to ko 'orip no niyam. Kirami, o ngasaw no paro no loma' ni ama niyam i, ato mama niyam i, o Kiwit to, caay pilaliw kami to Kiwit. Tangasa i sawali, i Makota'ay i, ira ko akong niyam itini i Makota'ay, hakeno, 为什么姓吴 ko salikaka ningra. 可是 ora ama niyam ay 姓郑，啊，姓曾，不是郑, ko tapang no ama no niyam. Saka, kafana'an no mako i, wawa ho kako i, micodad to i, cokap ko i. Ano ira ko mapatayay no sawali i, sano sowal i, oni milingata to lalan, lolo, ako tarawadaw mino, makatayra i sawali, itiya ho, ora kayakay i sawali tora 彩虹桥 kiyami haw. O coyacoy, o 吊桥. 据我所知，我大概9岁、10岁。Haen han ira pateli ko sapat haw. Mangonangon to i haen han no niyam mi'awas. Nawhani, tayra kami mi, maan han, ira ko mapatayay mi, maan han, micohong. Ay. Pakayra kami makat. Ano militahenay kami, matoka milakec i, pakayra kami itini i coyacoy. Kirami, o lalan no Kiwit itiya ho, macad ko 产业道路, miming. Cokacok malikolong mawa san ko lalan no Kiwit itiya ho, aniniay nga'ay to ira to kayakay, ato ko tamaka, ano sowal haw. Saka, mahaenay ko 'orip niyam itiya ho, awaay ko dawdaw, o tinghoy, 用油灯 ho. 据我所知，哎，tiktiken o kat, o satahaf no katopih, tiktik han niyam miyapin, cocok han niyam to pacek i, pacomodan to i ka po, 随便一个星, malasing, malo tinghoy niyam, hanay ko 'orip niyam itiya ho, tayni i Kiwit. O wina no mako, o wama no mako, awaay ko pilifonan itiya ho i. 我的印象中, hatiniay ini, 当白铁的, tosa, 30斤, 30斤 i tatihi, 或者是25, 25 tang. Ni sawali i Cilangasan ko wama no mako, misalakesay, itiya ho ko 'orip niyam mato'asay niyam. I, ya sayaw ina niyam, nitong han ko wama, san. Tala'ayaw ko tireng i, 那时候大概是14岁、13岁。 Ma'orong ako midimata i, militemoh kiya mama niyam. Nawhani, malinah to kami tayni i kohkoh itiya, macipila' kora akong niyam, cakay to loma', kohkoh to o 'orip niyam. Milakec aca to tarawadaw no Loysoy ho. 那个秀姑峦溪那条一定要过河。Kami i kaing ho i, caay katalaw kami, mafana' kami minengneng to rakat no nanom. I cowa ko pantaay, pakacowa paherek ko pidangoy san, mafana' kami, dangoy, dangoy han niyam. Ano minokay to i, milakec haca, minokay tayra i Loysoy. Hanay ko 'orip no niyam itini i Kiwitay, cingasaw i sawali, i Kiwit, caay ka sasiday, o Kiwit anini, sa, macaciyaw san ko Kiwit, caay ka lecad to no mita, 一般的 ako i, 你们要去哪里 san, ira ko niyam, 我们要去瑞穗 san, 我们要去瑞穗，我们要去哪里？我们要去瑞穗那边拔稻米 san, caciyaw no Kiwit koni, so'elin, ano ya niyam ay a salikaka ano ira mapolong haw, sato'to kami haw, o sano Kiwit caciyaw, 那个话会出来。 Ano tayniay to i siyakay a wawa, awaay to kira mahaenay a caciyaw, ano sato'to Kiwit haw, ira masadak. Sati, ira sato kamo saw. San, mahaen ko. Hay, mahaen ko caciyaw, o Kiwit ci Falong. Hay. Ni, han san. Na makacowaay kamo saw. Anini, sawa ira. Mata'alif to ko kalafian. San, han, caciyaw no Kiwit koni. Haw, so, mahaenay ko 'orip niyam i, 直到 kakaingan no mako i, itini to kami i kohkoh ko 'orip kirami, caay pisawad kami to salinina niyam, cipilaay ko paro no loma' niyam nawhani. Tosaay ko wawa ni ama niyam, ya mama niyam ato faki niyam, sato matayalay i sifo haw i. Palomaan no sifo kami to kawala a loma' kosiya kosiya nawhani. O matayalay i ticifo kiya malitengay niyam i, awa, awa, o kono taw a koco, cikoco kako itiya ho, o panco no itiya ho, ya maan, ya mitay, ya 面包袋 haw. Ya 面包袋 haw. Iya, a misay, kala panco ni, 可是 ira to ko mako to 黑色的 ho, cikomoay. Hay. Makat ko taw tayra i 学校 haw, cikoliciw to kako, nahan, cipilaay ki akong niyam, say, hanay ko 'orip niyam, tahanini, ano ira ko ma, ano sa'opo haw. Sato sa niya Kiwit, ano ira ko mapatay, o sawali o Kiwit, o Roysoy. Haen saan, caay ka sasitay, kona Kiwit, o tapang aca no Kiwit haw, pata ko roray tiya ho, makatolalan no Kiwit. Ano tahenay ko rakat haw, 1个小时20分钟, ano 你慢慢走的话哦, mangata 2个小时呢。Makatolalan no Kiwit, so'elin, dodo, ano ira kiya lawac no 'alo kiyami haw, 它才有到村庄呢。那是现在开发的，所以很近。哦，我们以前都是用走的，那是吧。Hatini ko pa'ini no mako, aray. 哎，好精彩哦！哎，好，好，不要，mala to, mala 没理解过。Ya honi soal sato sano Kiwit haw, awaay to ko roma a ngasaw tira Kiwit. Awaay. Awaay. Kiwit, Kiwit. Ano matira, ya tira i Makotaay kiyami haw. Ya ngasaw no matira Kiwit ngangan nira. Caay, o Makotaay o sawali to. Ngangan nira to no ngasaw. Hakenoy. 我想五家，对不对？Hay, o roma to. Cikatopay. Hay, ci. 所以说嘛，ira to. 不是，我们从这边可以看得出来，那个有的时候，matiya 我们讲， 我的舅公哦， Cikatopay 是后来从那里分出来的。 然后刚刚有讲到那个 Cilangasan， 然后是那个是有人读过的，还比古利亚的啊，妈妈，妈妈，你拉古利亚，所以不是。我让他上，反正不，那很好。O Kiwit kami 上的，然后强调的，o Kiwit kira haw.